Kardom Karbi Daily News kelang arat do-an aphan. Neli men Thare Mirjang Hanse. Non neli kedo lake Korkanthi constituency ke-arlo Janaghat ahithi pen kilometer 1 bak doji helo. Rongkimi pu ahavar alongsi dolo. Non neli kevang Gomri nangkok lake, ilitum kedamtang pen tame thekponlong bomlo. Social media along pen an chethanglo, chethang klong Mojari Rongphar hem alongsi neli dolo. Non neli nanglitum aphan hingno, kosonsi alangli kethek ma mate koson pensi alangli aning kehang ma, lapen ko-an aningkan dolo thekthek ma, pen kopipi alunjirsi kevut thek ma, laso aputhak neli phin pen arjupon. Tangte, aphrangsi nangli men nangchethan dingji ma? Kardom, neli men Mojari Rongphar. Nangli komantu aningkan pensi laso nokan pen kevut pangcheng pon dei ma? Neli labang ke 1997 aningkan pensi pangcheng pon. Lapen kopipi alunjir nangli vut pon thek ne? Kevut pon ke la Hindi, Assamese, Karbi, sonta vut. Lapen nangli nokan pen kevut tong kesung ma mate ingho pen kevut tong kesung ma? Lala ta isivet. Isivet. Tangte nangli kopi ning matha pen tong ne nokan pen dang vut me pu. Ke bana pangcheng dei lo nangli. Labang halaso abang dei neli pu, neli la ingho pen bang vut bomlo. Lapen vut ma vutlo, para ke neli halo bihek ko pen ta la kua uti. Amat neli nokan along dei chuchok ma, dak ta arki doser lapu hai. Amat dak pen ta neli vutlo, arki do ma vutlo, pan kevut mesen. Lasi neli vut bo lapu ya la. Lapen neli theklong, nangli nangho, nangli ho pen same long same bangjar pon phit long, lasi. Laso aputhak, nangli komantu pen nangpangcheng ne? Oh, lake neli 2017 aningkan si pangcheng. 2017. Mungkin deh. Tangte nangli hala tubelight same panghang same thekponlong long, lasi labang ke komantu ningkan pen ne? Labang ke 2004 aningkan si neli pangcheng. NC alongsi pangcheng. Lapen koson ning matha pen tong mane nangli laso abang kecharlidun ne? Labang ke halaso abang ke ne ejat chepalangno lo he. Oh. Film along, thekdun along pajai pajui bang film along chethenglo. Chetheng padak paduk do mati tubelight pen ta mane ta pu ne, ne ejat chepalangno dun ason le he. Chethengdunlo. Para abang ke non abang ke English pen talent show pu, laso talent show paklangdundun ba ahut pen ahut he. Tangte nangli kai la mo nangthan dei ma? Oh, neli kai la mo ke hande. Neli kai la mo along ke sonlo. Neli kai la mo abang ke 2000, pini 1994 si, 1984 si neli mang kethek mati dei. Laso pen masi neli kai la mo abang ke sonlo. Ru chudulo. Ru bulo, ru dulo. Ru parle, ru krak, bang pu koklor pu ta pu, ru krak pu ta pu mati. Ru tong pu, lahai bupo, chududunpo, school dunpo, sonlo. La school dun ta dak Kauri Pahar. Halaso Little Flower English School pu mati nongsi. NNK. Serdamporlong dei? Oh, Serdamporlong, Kauri Pahar he. Dak si bu. Para ke dak class 2 an pen charlilo, ma neli po abang chevoiduilo. Neli po chevoidui pen aphi abang ke neli abang ke chainong si chuvi nanglo. Ningkan kethom chainong chuvilo. Apa laso chainong vi ahut si la pongsi kevut abang pangcheng do. 1997 aningkan si pangcheng do abang ke. Pongsi kevut abang ke. Tangte nangli korte ingjir abang ko-an ni? Oh, neli korte abang ke bang phli. Non dobom hedi neli ingjir abang si. Ingjir abang. Nangli ke, Neli abang aki bisi. Aki bisi. Non abang ke alangli pen pongsi kevut abang le lang point rong na? Nokan pen abang, ma ingho pen abang. Oh, nokan pen abang si, me po ate. Tangte. Rolo, tangte alangli pongsi avut ase kijume ilitum arjupon longlo, lasi non alangli pen angkoi puthot ethe thini ar alam jing kechethan pon thulone. Tangte nangli pongsi kevut abangke thek, kenana ase kijume dolo, lasi nangli jongjong same nangli pongsi soi thek ma? Oh, pongsi soi thek. Mena jongjong aphrang ke inghin pensi soi soi ha. Tangte laso pongsi nangli ne jongjong nang semarik chot ma, mate nane kithi kulat long tame nangli kejor pon lason padodun ma? Vela ke mena jongjong ma. La chainong vidam pen nanglerok lote. Apor dopo laso si ke bonai pon pon lo pongsi nang. Tangte, non puthot angkoi arjupon thulonang, alangli ahem alam lo, ahem alini abang kopu tong, kona pen tong kechetong iklo lone, lapen lason tong. Laso aputhak ethe thini nanghin pen. Lake ba pupu pen eson lo. Amen arjulong chot an ve. Oh. Amen arjulong lo. Amen ke Hema Engtipi pulo. Abang theklonglepin na. Ke hala nephi akorte he. Hala si, hala lason aphan le nangkevan noi. Mojari pupu le he. Para ke neli ta damlo, joi damlo. Para ke chetong damlo. Hema Engtipi hem na lo, ulo. Hala abangphu aphan, abangpi aphan chetong lok seta me hala ta nangchethan dunde. Pupu alang bo jaho, bo ya la. Ta alangli manem lo. Kachini dede. Kaini di ko. Oh, choro, choro, choro. Iya. Tangte ko puthot neli karjupon ingtung, nangli somar abang kon ding. Neli somar banghini, pinso somar sai de. Di, somar. Di, Kon ingdeng kon an ne charli bom? Charli abang ke akleng abang ke ingdeng 10 lo. Akivi abang ingdeng 6 lo. Ingdeng 6. La longver school si padun. Oh. La, Mon Valley. Mon Valley. Mon Valley Academy. English school hedi. La si padun. Tangte non nangli dobom ke Rongkimi ahavar along si dolo, lapen aphrang nangli rongbinong abang ke kona lo? Neli rongbinong ke Dena Rong lo, Dena Rong. Jikong Terang Rong. Kong Terang. To, choro lo te. Karbi kadokave aphan Karbi Daily News along rat do-an aphan seta neli ahin pen ning kangsam kardom pajirlo, kardom.